Ajirao mamarao babarao, nisi khrip khe ang welcome khlailadu, mini thakasa de channel ha. Thikhala ole nang nisine Dimasarao Dimajikrao khlaiba TikTok video khe laokha nisi sanga, thikhala phai video khe nailainang. Let's go. Hai, thikhala sere ning ole saosila pao, thikhala sigring da. Ada ningbo ole da sigring da, o khin ba khin na ole gelaila kha saosi. तूने ऐसी बात में दबा के Thikhala ole sigring wani gele, abaoji gabla wani gele, bai ba ole jala kha saosi, bisu bailadu. Adong ni video khe nunana ebo masikrao khama ulaga jate baima lam jingla do khalsa bahut baima ne baima jingla do. Jika baru gua misi dong banai do niala jugu dong banai do, odeban slow motion jang bailaba jate saosibo nuhaya dong. Sabla sabla jalangmani ala misi jugu dong, lawai phama odeban na. Din dakhnani miyarao buthu khe mithiya na jakha ekdom masainjikrao ni dress ma, ole nung masainjikrao le makeup khlaima, nadi nadi eyebrow, lipstick naba nabi, eyeliner naba naba thidu mithiya angbo. Bubren khe hupaima, ode TikTok khlaima. Ole sisi masainjik jama mujunga thikhala khlaima do. Baik, na, ni sisi. Sisi jala. Na, tana jik sia jik masai jala. TikTok khlaiyarao adong buthu, ada buthu ba, malarao bo, nagarao bo, khrip bo, diyan jang TikTok khlailai. Bede thikhala, ruguma sere dong, bubren khe banai. Khlaima thikhala ne jaya. Ruguma dong era khe banai, niya de iliko ili khusa jamai. आ जाओ राहुल, कितना वेट कराओगे तुम? सौरभ, तुम कहाँ चले गए? सौरभ, I miss you. Rahul jang Saurabh, nisi gini bara dongba, itimodhye go, misi masainjikrao jang koron la, nisi kam tino samai do, khada si jabi. Bar bar video bisi. Sere sere Rahul dongba, sere sere ebo video naiyarao dongba, Rahul jang Saurabh, bisi. Misi masainjikrao gini. हम लड़कियों का दिल पहले ऐसा ही होता है। जब हम किसी और को देते हैं तो क्या करते हैं वो? हाय। फिर हम उसे लेकर पहले जैसे करते हैं, तो फिर हम किसी और को देते हैं, तो वो क्या करते हैं? हाय। Nisi jodi video khe hamjao kha thikhala, please channel khe subscribe khlai, video khe like, share, comment khlai. Ode khrip khe bo dhonyabad, nisi ne maya riben khlaihi, ebo video khe nai leben khlaihi, share khlai leben khlaihi, subscribe khlai leben khlaihi, juthai.